Anja All India Radio Itanagar, dunga baji 3 samla fai kaman kin program phola dunga tarik 2 ya taung lai ka lauan 2026. Ke dunga lai kusong krai mang pisam som masong grat song san ksit kengya chuning. Kin Japan nang India anja nang taro long tara long brong kutong set ta sam long Russian kam lam set grat song kutong kang set kam sam long jawan de fi hi kin India la Prime Minister Narendra Modi nang Japan hela niam le Prime Minister Sanae Takaichi nang annual summit dom tau jan New Delhi le krit kramaning tang kramaning done kan tal anat sel thau ka anja le krit krone tang krone ka kin raung ngi raung ra tut mang rat mang taro long tara long song lai da kan long jam san dam set prai ne ka tang maning done kan tal anat sel thau ka anja an meeting anja leng ro niam le viching hai ra ro krone ka MOU dom tau, Memorandum of Understandings dom tau, jawan ne sign kat ning done kan tal anat sel thau ka. To kin niam le Rashtrapati Bhavan le nga ho wai Prime Minister hai la Japan hela hola hi anja le welcome ka ka done kan tal anat sel thau ka. Jan welcome kan tawan jaga le niam le kin Prime Minister Narendra Modi ne hushi ka done kan tal anat sel thau ka. Anja nang kin kaning kita kaning na kin Japan nang India nang kang tering kam lam samang ura grat song kut song kang set brong kutong lat mang sa tu nai ka grat song kut song sa tem sa tu nai ka khai thau ka. Niam le Union Minister Agriculture nang niam le farmer dom dau jawan niam le Shivraj Singh Chauhan jaw nga ho wai kin Arunachal Pradesh Governor KT Parnaik ka Lok Bhavan Itanagar lek mung ne ka tu kip alek owang itin dan kat manun jawan te fi hi ahi brong kutong to la chong sin thum la ura bei gat rai la un jawan tangin te fi hi mung ne ka krit ka kita ka tu ne kan tat la da khai thau ka. Ran ja leng kita ne ka thau tha ka tu kip nyai nyo rai la brong kutong rai la chong sin thum la un jawan kang shau set kam lam ta kat na long jawan dam hi pre ka ning do ne kan tat la da sel thau ka. Ran ja leng thau tha ka kin governor ka Atmanirbhar Arunachal, Viksit Arunachal, bra Viksit Bharat, mjawan kang, ksam lak tifi kin Arunachal, mjara na ikset, kamlam kakat phuta, mjam hi aila, tul hala ya hom mo pai kendai, pichet man mjawan ne phish ning dunai ka tikai, te ka dunai ka dat la dat sel thau ka. Bra nja leng, ketak ne ka haila, tul hala kala Shivraj Singh Chauhan ka, thau tha ka kin Arunachal Pradesh, nja leng wan, kum hanam grat song gut song akset, kamlam ksam dong mjawan tifi, central hala na ya hom mo, tut man ran, pai kendai te fit samang dunai ka, thau ka dan dat la dat, krai thau ka. Chief Minister Pema Khandu ka, tu kip awang ti tekichan so ka, hingrat grung pui rai la ra, East Siang District ra, Keyi Panyor District, unjam rai la, unjawan defi hi, tangin defi hi nyam le, SDRF nang, NDRF nang, unjawan wi awat ne ka shau, to tatra na long, unjawan dam hi, awan hate ka to ne kan dat la dat sel thau ka. Kin Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu jawan Akashvani wi ketak ne ka thau tha ka hi Keyi Panyor District ra East Siang le jawan samla te fi hi. Tul hala kala Shivraj Singh Chauhan, Kiren Rijiju, jam san ni hu ka tau ra ja an wan kin Prime Minister Narendra Modi kam bran bukset brong kutong rai la chong sin thum la grat grung rai la jawan tho chanak done kam bran puta jawan te fi hi ning hu ka ning jawan hi hala ka te tet mang phan mo ra to hu ka ning ma le ka ra grat song gut song kan shat rai la ta la ram ping grat ka tham brong kutong ka tham jawan nek set ta tra na he prime do ne kan ta la da khe ka da sel thau ka. Ra nyam le Union Minister North Eastern Region nyam le kla Jyotiraditya Scindia ka ne kin Chief Minister Pema Khandu bi inja lek brong tong to la jawan de fi hik set kamlam ka chin ne ka vika ka ta po ka ra anja lek shau mo sa ta phit mo kin ne pi mai do ne ka thau ka da da la da sel thau ka. Ra to nyam le kin India pui lek des pui lek nyam le SIR dom ta Special Intensive Revision dom ta unja wan saman de fi hi nga wai Deputy Commissioner cum District Election Officer Tawang hai Namgyal Angmo ka shau mo political party chang dom jam san vi inja an kamlam set ka ye do ne ka mung ne ka kita ka do ne ka da la na sel thau ka. Ra inja an saman de fi hi kin Deputy Commissioner ka thau tha ka lek shau mo political party chai mene rong rat chong gut chong set kamlam sam le unja wan dam hi tra shing do ne ka te ka hi te ka da sel thau ka. Ra nga ho bai England nang India nang cricket match, T20 cricket match khilim tau jawan te fi hi nga ho bai kin India nang khilim tau jawan lang India chan batting ka ka tau ne ka da la na sel thau ka. Ra anja India batting ka ka tau mara awang ka chan so la te fi hi England un bat ma kat ne jawan te fi hi to match jawan 0-0 sam lau hi. Ara la India ra la batter nyam le Shreyas Iyer ka wan pui ra kanda mo grin run manja van bisi mo nan ball hitra ka done kanda lada chil thao ka. Ura FIFA World Cup sa manja van lang niam le Belgium ka niam le 3-2 ka Senegal vipi ka done kanda lada chil thao ka. Ura to kman kin lai kosong an sam le phaila to kin kman tajai gia chuning jai mang an khit so kri.